الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله في حياتكم ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر إلى آخره. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah, kembali lagi kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah yang tidak ada henti-hentinya memberikan kita berbagai macam nikmatnya. Sayang, anak kami nang ripojitta, de'gaga paja simatirang. Memang betul ada pangulutta Ibrahim, de'gaga paja simatirang, pangulutta Ibrahim sehingga disebut namanya sebanyak 69 kali disebut namanya dalam Al-Qur'an. Khalilullah. Waktu Nabi Ibrahim ini gelar sebagai Khalilullah oleh Allah Ta'ala, seakan-akan mengiri mana di mana malaikat. Eh, Puang, aga naro kasing-kasingna, aga keistimewaanna Nabi Ibrahim gelar Khalilullah? Toripojimmu, Puang. Naidi koe malaika'e, sulungetta ipancaji sebagai malaika, lettu makkokkoe, agi-agi taparentangki, itu laksanakan, de' engka madoraka ri Puang. Jadi, mana agaga pole malaika'e, bagi gelar sebagai Khalilullah. Toripojimmu, Puang. Makkadai Puang Allah Ta'ala, melo mitai aga passabarenna, warengngi gelar Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, toripojikku, lokko muji. Gangka diuji di Nabi Ibrahim. Dari sekian banyak nabi, termasuk yang paling berat ujian hidupnya yang pangulutta Nabi Ibrahim. Yang pertama, diuji pangulutta Ibrahim dari segi kesabarannya, asabbarakenna. Masalah jihad. Yang pertama, pangulutta Ibrahim diuji asabbarakenna, iwettunna naoloi menghadapi orang tuanya. Nabi Ibrahim seorang nabi, orang saleh, sedangkan ambo'na di riwayat lain mengatakan, pakkebbu barahala, alena mebbu'i batu barahala. Gangkanna nalele-lele, sabara batu barahala, nasompa-sompai, jawab mai, betul Nabi Ibrahim. Ambo anakna sebagai, Pak Daud anakna sebagai nabi, jadi ambo'na sebagai pakkebbu barahala, sangat bertentangan. Gangkanna pedangi Musa Ibrahim, maka Ibrahim, temmaka daccana ero, kuappau yang kuku barahala, barahala kuku. Dan pada Ibrahim pada caca ero barahala semata, mupaui acacananna barahala tu, itu kurajang, belum tak kenapa kok bunuh. Mas lagi ada. Dia kiasa berkata kepada Ibrahim, walaupun orang tuanya adalah seorang kafir, saat perang maka hadapi, engka matu semata berlaku lemah lembut kalau ri ambo, masih lagi hadir. Inilah yang harus kita contohi. Lebih selalu ini anak yang bertentangan sibawa pendapat, sibawa pemahaman. Gangkanna napoleni isengngi sifat kasara, makasara keluarnya ambo'ta, gangkanna kuki madoraka ri alemu. Ika pangulutta Ibrahim madasa-dasani ero ambo'na sebagai penentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia tidak terus mata sabar, bahkan berlaku lembut. Luar yang Allah. Inilah yang lalu para masyarakat tidak kurang daripada umat manusia, mewai salah-salah segala pengetahuan, mewa makkara-kara, bahkan tidak jarang kita lihat sekarang. Engkawi munoi ambo'na, munoi indo'na, sidang hadir. Gara-gara orang parah, gara-gara orang lain. Luar biasa. Na'udzubillah. Benar apa Nabi Ibrahim mengatakan orang dia, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Qada rabbuka, Allah Ta'ala. Alla ta'budu illa iyyahu, aja' lalo musompa sangadinna Allah Ta'ala, wa bil walidayni ihsana, mappedeceng ri pole pajajiatta. Sing mappedeceng, nakkeda simata pedangi deceng, mauni anu masala pole pajajiatta, yang tidak mau tapi simata mappedeceng pole alena. Karena setelah berlaku baik kepadanya, kita telah menganggap kepadanya. Kemudian yang kedua, setelah Nabi Ibrahim lolos daripada ujian dengan orang tuanya, maka diujilah ia dalam menghadapi umatnya. Luar biasa masih hadir. Nabitta Ibrahim perjuangannya menyampaikan dakwah kepada umatnya. Sampai-sampai pura itunu, betul pura ditunu. Itu Nabitta Ibrahim. Nasaba engka dihancurkan ia berhala-berhala, yang karena itu Nabitta Ibrahim itunu. Nekia saba engka sifat sabar, ikhlas, dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wettu ditunu. Engka ditunu. Simata bertawakal atau menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappesona ri Allah Ta'ala. Anaseng Puang Allah Ta'ala, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Iya, kalau menurut yang ketune Ibrahim, kuni bardan, ancaji to macekke. Menurut riwayat makkeda, naiya Nabi Ibrahim wettu ditunu, bukannya kepanasan, ikkia macekkei. Benneng de nakkeda Puang Allah Ta'ala, bardan wa salaman, macekke iya tu mappasalamai lao ri Ibrahim, berarti jaji mate macekke i Nabitta Ibrahim. Ikkia makkeda Puang Allah Ta'ala, wa salaman, macekke mappasalama, gangkanna salama Ibrahim pole atau mengenal orang itu, umat. Biasa mancaji baca-baca ini. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kemudian setelah Nabi Ibrahim lolos daripada ujian menghadapi umatnya, sebab itu simata sabar. Yang kedua itu menghadapi ujian rumah tangga. Luar biasa menghadapi ujian rumah tangga. Ini menjadi problema kita. Ini adalah masalah dengan rumah tangganya. Menurut Nabi Ibrahim berhasil mendidik keluarganya, baik istrinya, untuk anak-anaknya, melahirkan anak yang saleh yang bernama Ismail alaihissalam. Dua benena berhasil maneng dididik, gangkanna mancaji bene masabar, dan ikhlas, bene yang kasimata, menjadi keluar Allah Ta'ala. Begitu pula, yuji asabarakenna Nabi Ibrahim. Iya mani kejadian anak, engka mi benena, bene yang keduana, berumur 90 tahun lebih, nappa iwereng anak. Idi, ya, selalu baru 1 tahun, pura botting, baru berapa tahun. Engka ni, lele ke sana, sana lele ni, yang karena masalah tetap itu Allah Ta'ala. Sedangkan pada tidak mempedulikan yang namanya kesabaran, sedangkan lele ke sana salah, agi-agi yang luka ini, sampai yang kaya dia cucu sibawa agama yang pun tidak untuk mendapatkan seorang anak. Ini kayak Nabitta Ibrahim, semakin diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersabar, tiga pada simata menyeru Allah Ta'ala, terutama pada Rabbi habli minas shalihin. Puang, pakai daleka wija-wija masaleh, gangkanna nasaba-sabarakenna selama 90 tahun lebih, nappai iwereng wija masaleh sedikit. Walhasil, bukan sampai saja di situ saja. Yuji si pole Allah Ta'ala keikhlasanna. Makkeda bagaimana keikhlasan Nabi Ibrahim? Disuruh makkaroba ribuan binatang dan makkaroba. Makkeda malaikatna, Pak, de' muga, Pak, makkeda, sabra, Pak. Coba suro gere-gere anakku. Gangkanna matinya ini berani makkeda, bennengngi anakku. Nemu anakku, ukaroba. Dari korikani, aku pun asal kare aku dirento, luar biasa. Kuri mana sugina. Dari disuruh maggere bembe. Gere bembe biasa seribu kami bisa. Disuruh maggere sapi, harga miliaran. Gere itu. Kita isuro gere korbankan anak, dia gagal rela. Dia ke Musa Ibrahim, dia anaknya. Mabbuto, natajeng anaknya. Engka perintah Allah Ta'ala, makkeda coba gere anak. Rela. Dia ke sebab Allah Ta'ala tidak mensyariatkan namanya membunuh orang tanpa ada kesalahan. Karena isenden sebagai syariat, maka kecil lah korban, Nabitta Ibrahim, syariat. Kemudian yang terakhir, Nabitta Ibrahim engka diuji dalam keadaan menjaga Baitullah. Menjaga Baitullah selama ratusan tahun, ma'asyiral hadirin. Walhasil, simata jagai agamana Puang Allah Ta'ala, simata jagai Puang Allah Ta'ala, nakarana riterimai parellaunna Nabi Ibrahim, makkedai Nabi Ibrahim alaihissalam, Puang Allah Ta'ala. Wa idh qala Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Nabi Ibrahim naelliduangenni, iyanaritu Baitullah, makkutoro ke sekitarna, ke Makkah, tanah Mekah. "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Jadikanlah negeri ini, kampung ini, baladan amina. Kampong iya engka simata aman. "Warzuq ahlahu minas samarati," na simata mupakkadallekiwi pendudukna iya minas samarati, buah-buahan. Dan kalau ini kondisi geografisnya tanah Arab, mustahil mereka dapat menikmati namanya buah-buahan. Iyakiya saba' parellaunna Nabi Ibrahim dan khas kesabarannya, simata jagai agamana Allah Ta'ala, jagai Allah Ta'ala, nariterima parellaunna. Kita pakai Mekah. Ma'asyiral hadirin, makkada mungkin mau dari Mekah, padahal de' gaga cukup buah ri tana Mekah. Mari barakka parellaunna Nabi Ibrahim. Mamuare engka hadir, ma'asyiral hadirin. Weddingki mala contoh, menjadikan contoh misalnya Nabi Ibrahim, makkeda untuk simata sabbara, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Pada engkako simata millau tulung ri Puang Allah Ta'ala, bis sabri was salah. Ri engkana sabbara na iya massempajang, mega sempajang berjamaah. Jangankan daerah yang tandus, engkai Puang Allah Ta'ala makkadalleki, iyanaritu buah-buahan yang segar, magami daerah seddie. Kuncinna ritu meloki makessingi wassele kampotta, terlebih ada yang masjid itu, pemegai llakka ajeta lo ri masigie. Puang Allah Ta'ala, sabbara, insya Allah mareki Puang Allah Ta'ala makessingi kampotta, makessingi dalleta, ma'asyiral hadirin. Kesimpulanna, ma'asyiral hadirin, di dalam kesempatan ini, lalenna iye taungnge narekko de'to sempat gere sapi, gere olokolo, sempat makkaroba, maka gere iya sifat olokolo ini sewa takkareta, iyanaritu. Iya, atau hukumannya. Narekko de'to sempat untuk keliling Ka'bah, laksanakan haji, maka berkelilinglah ke rumah keluarga, kessingi ero assompullolota, mabbali bola, massilessureng, ma'asyiral hadirin. Narekko de'to sempat, engkaki melontar jumrah, melempar jumrah, maka lemparlah sifat kikir kita, sifat sekketa, manengngi ta. Dan ko de' sempat engkaki berkunjung ri Baitullah, laksanakan haji, maka sempat-sempatkanlah langkah kaki kita, pemegai llakka-llakka ajeta lao ri Baitullah, Allah Ta'ala ri Baitullah iya engkae ri kampotta, iyanaritu bolana Allah Ta'ala masigie. Mamuare mabbarakka ri maneng. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم ادفع عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.